แหลงว่ามันหยิวหยิวแน่นอน ไอ้ยะ ใครไม่ว่างอยากแลคู่นี้นะครับ ประเดิมเลยครับ ต่อเช้าเปิดสนามใหม่ สนามทุ่งใหญ่ลาสเวกัส ใครไม่สะดวกไปสนามนะครับ ท่านกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้หน้าช่องได้เลย ที่ผมมีถ่ายทอดสดให้แล สวัสดีครับ วันนี้นักเลงวัวชนเอาประวัติการชนนะครับ ของคู่น่าติดตามสนามทุ่งใหญ่มาบอกสั้นๆ คู่นี้ชนกันไม่แพงครับ แต่ว่า FC รอการกลับมาอยู่มาก คนยังรอเชียร์อยู่มาก ตัวหนึ่งกะหยิว ตัวหนึ่งกะถ่อนอก เอ็นกลางมันนี่หนุ่มหวานเลยครับ เสือผาตั วนี้ แล้วก็สำหรับใครอยากแลวัวคู่นี้นะครับ หรือว่าแลวัวคู่อื่น สมาชิกกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้หน้าช่องได้เลยครับ ได้แลทุกคู่แน่นอน มีวัวหูตรงๆจากสนามให้ฟังฟรีทุกคู่ทุกสนามเลยครับ ก็เดี๋ยวเราไปฟังประวัติการชนของทั้งสองตัวกันได้เลยครับ ก็ตัวที่สมาชิกเห็นอยู่ทางหน้าจอทางขวานะครับ ชื่อว่ามาเฟียร์ขาวนะครับ ตัวนี้ทีมใหญ่จ่าบอลครับ FC มาก คนรอแลมาก รอบนี้วางมาเหนียวนึบ คอยตั้งสู้อย่างเดียว สมาชิกมันแน่นอน มาเฟียร์ขาวตัวนี้ครับ ได้ชนมาประมาณสามสี่หัวแล้วครับ ล่าสุดก็ได้พ่ายแพ้ครับ ท่านปลื้มครับ ที่สนามสมหวังวันก่อน วัวมาไม่ค่อยสดครับ ต่อวัวแป๊บเดียวไม่นาน มาเฟียร์ขาวตัวนี้ครับ เดินชน เดินบุก เดินอัด แข็งแรงมากครับ ขึ้นก้มขึ้นห้อย ล้ำๆ น่าแลสุดๆ ปลายยอดทิ่มซ้ายทิ่มขวาครับ เดินอัด เดินจุก ประเภทฝีมือมากครับ วัวชนตัวนี้ ชนได้ทุกท่าครับ เลี้ยวมัดฟัดต่อ คอยตั้งสู้อย่างเดียวครับ สมาชิกถึงฎีกาแน่นอนครับ วัวคู่นี้ต่อเช้า แล้วก็ตอนนี้นะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มไพรวัวล่วงหน้าที่ชนกันต่อเช้านะครับ กลุ่มนี้อันเข้าฟรีครับ เปอร์เซ็นต์ไพรที่เปิดให้ไว้ครับ ใครอยากดำมีสร้อยก็กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ ก็เราไปทางด้านของคู่ชนกันแล้วนะครับ ทางด้านคู่ชนชื่อว่าแดงเพิ่มทรัพย์ หรือว่าเสือผานะครับ ตัวนี้ลูกบ้านแต่วางดี วา งไม่มีตำหนิเลยครับ เสือผาตัวนี้ครับ แอดก็ไม่แน่ใจครับว่าชนมาสักหนแล้วไหมครับ หรือว่ายังใหม่อยู่เลยนะครับ ใครพอทราบช่วยบอกแอด ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยครับ แต่ที่รู้ๆนั้นวางเบอร์ใหญ่ วางมาดีแน่นอน เสือผาตัวนี้ครับ ชนเรื่อยๆ ชนสไตล์คลาสสิกครับ ประเภทเลี้ยวมัดฟัดต่อ แข็งแรงมากครับ มีปลายยอด มีน้ำใจ ขึ้นก้มล้ำๆ แลได้แน่นอนครับ วัวตัวนี้รอเครื่องติด เพื่อนขวัดพันปรือ มันขวัดหลบพันนั้นแน่นอนครับ รับประกันว่าตัวนี้ถึงใจอีกตัวครับ วัวชนต่อเช้าสนามทุ่งใหญ่ ลาสเวกัสครับ จัดรายการวันแรกเปิดสนามใหม่ คู่เอกชนล้านครับ สมาชิก น่าติดตามเหมือนกัน คู่รองรายการมันทุกคู่ สมาชิกชอบไหนครับ ลองคอมเมนต์มาทีครับ ที่สำคัญตอนนี้ผมโพสต์ให้ไพรล่วงหน้าแล้ว ก็ฝากไว้กันนะครับ วัวคู่นี้ นักเลงวัวชน สวัสดีครับ